Nanabozho gii-nagamo owe nagamowin miinwaa owe mtig gii-maajiigi. Miinwaa owe nbiish gii-bi-temgad naabiing dadooning. Miinwaa gii-noogbide. Gaad gnebgoog gii-nendmoog geget Nanabozho gii-zgwaabii. Dash gii-boontaagoog baazhjwebtoowaad aki. Dash aabdeg Nanabozho gii-yaan niibna owe nendang. Nanabozho gii-naa aabtaa waabi. Miinwaa gii-waabmaan wesiinyag yaad mtigong. Dash Nanabozho gii-bgoshkinaa mtigong. Miinwaa gii-maajii-gwejmaan wesiinyag. Menezin wii-naadmaagowaa. Giinwi gdaa-zhitoonaa maanda aki miinwaa wewe. Eta menezin gaanin zhishki naambiing. Zaam waasa niin wii-bgiziyaanh. Dash giishpin zhaayin niiseying odi, wiinwaa ga-nsigoog. Dash aabdeg bekaanzid wesiinh gii-gagjitoonaawaa wii-googiiwaad, wii-naadood zhishki. Nanabozho gii-kida: Menezyaanh eta ngodninj zhishki. Owe zhishki da-zhitoon akina aki miinwaa. Nindaa-zhitoon akina akiing miinwaa. Dash akina wesiinyag gii-googiiwag, gjitoowaad miinwaa wii-debnamood ngodninj zhishki. Gaa wiya gii-shkitoosiin, zaam waasa niiseying. Gekpii gii-aawi Zhashkoonh. Zhashkoonh gii-kida: Nga-gjitoon. Zhashkoonh gii-googii. Miinwaa gii-maajaa gchi-gbeying. Wiinwaa gii-nendmoog geget Zhashkoonh gaawii neyaab da-bskaabiisii. Dash gii-waabndaanaawaa nindan bangii biisan bebiidegin. Miinwaa Zhashkoonh gii-mookse gijiying. Miinwaa aabdeg Zhashkoonh gii-nbo. Dash daninjiin gii-te ngodninj zhishki. Dash Nanabozho gii-daapnaan owe zhishki. Miinwaa gii-boodaadaan maanda nikeyaa. Miinwaa owe zhishki gii-bi-temgad kina ngoji. Miinwaa gii-maajtaamgad zhitood aki nikeyaa ezhi-kendming. Dash Nanabozho gii-gwejmaan akina wesiinyag: Naadmooshin wii-zhitoowaanh akina gegoo miinwaa. Naadmooshin wii-zhitoowaanh niw ziibiin, jiwnan miinwaa siniin. Dash akina wesiinyag Nanabozho gii-zhichgewag owe. Miinwaa wiinwaa gii-zhitoonaawaa e-gnaajwang aki miinwaa. Dash gii-yaa bezhig wesiinh e-nwezid. Gii-aawi Mshiikenh. Mshiikenh gii-yaa naambiing zaagiganing. Mshiikenh gii-nwezi zhe. Dash Nanabozho gii-gwejmaan Mshiikenh. Aaniish bebkaan enji-zhiyaayin? Aaniish enji-aawyin naasaab e-wiidookdaagejig? Miinwaa Bzhiki gii-kida: Zaam gaawiin wiikaa gii-kwedwesii wii-naadmaageyaan. Nanabozho gii-kida: Gii-kwejmaa akina wiya wii-naadmaaged. Naa, giin gaawiin memdige niin gii-kwejmisii. Naa, da-damtaa maampii, gii-gagwedwe wii-naadmaageng. Dash Bzhiki gii-kida: Niin ga-yaa maampii. Dash Nanabozho gii-naanendang owi. Bzhiki gii-mi-aawi gchi-nishid e-aawid. Gaawiin gii-ndawendziin Bzhiki wii-nendmagaazod. Nindaa'aan nendamowin, gii-nendam. Dash gii-kida: Bzhiki, bi-zhaan gchi-nbiishing. Bi-zhaan nbiishing jiigbiig. Daa'aan nokiiwin giin. Dash Bzhiki gii-bi-zaagiye nbiishing. Nanabozho gii-daapnaan da-mtigwaabii miinwaa gidaakwe mtigoons. Miinwaa gii-gidaakonaan Bzhiki. Gaawiin wii-nsaad Bzhiki, wii-nchkwaad eta. Owi gidaakwe mtigoons gii-miikwaan bikwanaang. Miinwaa gii-ni-pidemgad ngoji. Miinwaa apii wa Bzhiki gii-shkwaagon, da-zowaanak gii-mbibse giizhgong nikeyaa owi. Miinwaa akina wi wiinjiishki owa Bzhiki da-zowaaning gii-migising akina giizhgong. Miinwaa Nanabozho gii-kida: Miigwech gchi-niibna, nishke gaa-zhitooyin. Bzhiki gii-naabi ishpiming miinwaa gaawiin gii-debwetziin. Kina owi wiinjiishki gaa-pideg akina giizhgong. Miinwaa gii-zhitoon e-zhi-gkenming jiibay miikan. Maamnonendman geget mshkiki mshkimdeng gaa-magising zaagiganing gchi-niibna gaa-bboongabaa. Dash owa kwe gaa-pagjigaazod ngoji dibik giizhgong. Miinwaa akina mshkikiin gii-pidenoon akina nibiing iw zaagiganing. Bzhiki gii-yaa niisaying odi. Miinwaa waanke wiin ataaying wiinjiishki. Gaawiin gii-gkenziin manj we-dood akina wi mshkiki da-zowaaning. Miinwaa apii gii-shkwaanagaazod gii-pidemgad neyaab giizhgong ji-zhichgaadeg jiibay miikan. Gii-wiindmowaa Bzhiki: Giin gii-zhitoon jiibay miikan, miinwaa miikaans jiibayag. Giin gii-zhitoon miikaans epangishmog. Giin gii-zhitoon miikan zhaamgad mnidoo-akiing. Giin gchi-mino-zhichge. Miigwech, Bzhiki. Miinwaa owi niinwi geget dibaajimowin jiibay miikan.